Go on, you are sharing your bread? No, no, not today. You ask me the same thing. But I love bread. If I did only know church sharing bread today, I would have come church. I love bread. You sharing today, you must have a tail. But God say you must share with each other, and it be the Bible. And I show you God says, "Each other is the thing for us." Yeah, true, true, today, I worry, happy for you with you. Matthew 4:4. It is written, "Man shall not live by bread." Oh no! Alone. Hear what the Bible say? "You shall not live by bread alone." Bible say that. See, you just read it. Now come on, out. You're too scraven. There's the door. So I can't get no bread? No! Thank you for watching this video. Please like, comment, subscribe, and share, and turn on your notification bell for more video, and a channel link will be in the description. Please click the link, go over to the channel and show your support. Thank you.